Ning rlip khang bo ekdom malarao de phaijenba, ning busi ning lamjao hi dong go. Malajang, bumajang, ang khe lamjao hi dong go. Ekdom mojang sikle, ekdom ang khe pajamadi hamjaoba grao de. Busi la, ekdom lamjao hi dong. Ai, ang la natsima do. Khajala kham sining. Ya, moja aru. ইয়াত আহিছোঁ আৰু। এইটো হ'ল আমাৰ লাংচলেট, চাব পাৰে, আমি দেখুৱাই দিম আপোনালোকক। আৰু আমি যাম এতিয়া ফেষ্টিভেলত, এইটো দেখুৱাই আছোঁ ইয়াতে। Hi guys, welcome back to my channel. तो आप सबको स्वागत है। ये लांगसलेट है हमारा, खूबसूरत सा। So देख सकते हो, इस तरह से है हमारा लांगसलेट। पूजा हो रहा है, माँ का दर्शन ले रहा है। ইয়াৰ পৰা যাম আৰু কাৰ্বি ফেষ্টিভেলত যাম আৰু চাম, ঘূৰিম আৰু planning daobai hama. Yaorim le yaba khibo naima. Serba serba single single dong skala bo khibo yaorim hama. Ai, waimula nanghi dongma. Daobai ma nangdu thigo, angbo dini rlip khao de bani ning. এতিয়া আছোঁ কাৰ্বি ফেষ্টিভেলত। আহিছোঁ আৰু বৰষুণো পৰিলে, কি যে মজা ইয়াত। এয়া চাব পাৰে। এইটো হ'ল আমাৰ লগৰ কাৰ্বি ফেষ্টিভেল। এয়া মজা আৰু ইয়াত আহিছোঁ আৰু ঘূৰিবৰ কাৰণে। এইটো পোৱালিও আছে, আমাৰ লগে ঘূৰিম আৰু khisa daobai ma. So, already thangphalangma, naiphalangma, nisinebo phunuphalangma. মই চাই আছোঁ, তহঁতক দেখাই আছোঁ, চাই ল'বা, মানুহকেইটা কিমান ভিৰ আছে। Moja. Oh, bisla jarni jaga bani. Enjoy khailadu, festival slamladu. Jing la. Subung bangya bani. Natsmadu, busin jaga dong bani, muskil phiya. Ejang nai, nai love tu ejang jahat de. Ko. Ko erla no besap sadang ba. No besap sadang ba. Naga mala dong lai laba erla. আজি মজাৰ পৰা ঘূৰি আছোঁ। ছোৱালীও চাই আছোঁ। মই চিংগল হ'লে কি হৈছে? আৰু ছোৱালীকেইটা চিংগলো থাকিব না, malarao uthibo, ang laini single dong lama, siberin kho ang mai lama. Ai, waimu nahila nadi, obani ang do, era festival phaibo lini daobi phaiba, puja ha single, single sikabo dukhu nang hi dongma nang yani sibo, ekdom nai, daobi khe simai mata. Ei, hit jaba hadi, ekdom hagra thangyarao da hamsin aram janang. Ele hadi haba ni. Hagra thangyarao aram jama hamsining hadi hakam kha. Ani khlai de. Gura buthu. Festival bo japhrangkha, angbo phaiphrangkha, ode hadi bo haphrangkha, malarao bo, aniya hona dongphrangkha go. Khopal sere ula bagi, khopal, khopal. Ang sen kau bo phaiba si, midim jauba mini rungdu go. Timun jera si kubar. Ang la skala saojang single, single, single baoba, mai ba la gatham, gatham mai haka go, daobai rima kha dola, ekdom mojang siklai go, mojang ba, ai, lali ba, ekdom hit jasi jasi go, edar la hadi hadi, ekdom ijang nai ha go, ijang la ini dong. Kathang nang ra. Hah? Kathang kai dong sa? Hai. Tungwa. Nai indong lo maham dau. Tungwa, oi. Udah. Hai. Hadi haba khai lilang mo ko. Hai. Hey, enjoy. पूरा enjoy। আমাৰ লগৰ লগৰীয়া কেইটা, গোটেইকেইটা। এই কেলা। চাই পিনে চা। গোটেইকেইটা আৰু। মজা লৈ আছে আৰু। প'জ মাৰ। Pwede jajaw do era bhai dada. Oh, interest, bro. Interest. पूरा धुक धुक होता है। धुक धुक। पूरा मज़ा ना? पूरा मज़ा, bro। धुक धुक होता है लड़की देख के। The next day. এইটো হ'ল মোৰ দেউতা আৰু মই দুয়োজনে মিলি আহিছোঁ পূজাত। দুৰ্গা মাক মানে প্ৰাৰ্থনা কৰি আছোঁ। কেমেৰামেনটো মোৰ ভণ্টিক কৰিব দিছোঁ। ভালকৈ কৰিছে, ভাল লাগিছে। তাৰ নাম হ'ল জস্মি দাউলাগাফু, নিহা দাউলাগাফু বুলি Facebookত পাই যাবা, শ্বেয়াৰ কৰি ল'বা, চাই ল'বা দেই। অলপ দেখাই দিম তাক, তাৰ চেহেৰাও দেখাই দিম, ৰ'বা, অলপ ৰ'বা। এয়া হ'ল কেমেৰামেন। आज पापा को थोड़ा प्रैंक कर लिया, क्योंकि वीडियो में नहीं आता है ना, शर्म आता है, इसलिए थोड़ा फोटो खींचेंगे बोल के मैंने वीडियो कर लिया। So, baibla jini Bolongphar khisa phunu anang, Bolongphar khebo. Saria mojang dao moj khebo, sanyal gabang mojang yang khebo phunu anang. Bile jadu. বহুত দিনৰ মূৰত মোৰ ক্লাছমেট আৰু পাইছোঁ আৰু। ক, কিবা এটা ক। Hi. মানে কবি নেকি আৰু? মই ভাই লগ কৰি তো ইমান ভাল লাগি আছে এতিয়া। আমি তো এতিয়া লগ নকৰোঁ। মই ক'ৰবাত থাকোঁ, মই ক'ৰবাত, কিন্তু ভাল লাগে যে লগ কৰিছোঁ আজি পূজাত। এইকাৰণে পূজাটো বহুত ভাল লাগে। বহুত পূজা ভাল। এবাৰ আহিলে লগ কৰা যায়। স্কুলৰ বহুত বদমাছ আছিলে না? আৰে, এইকেইটা আছোঁ, তই আছ, মই আছোঁ, চবে আছোঁ। এইকেইটাও আছে, চবে আছে আমাৰ বন্ধুকেইটা। আহিছোঁ আৰু পূজাত আৰু এনে অলপ বেয়া হৈছে মানে, মোৰ কথা ক'ব ভাল নালাগে। ये हम लोगों का बोलोंगफर है। So, आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ बोलोंगफर का नज़ारा। Magin jadu, puja magin jadu, era ha, era pasawa masi, bakla masi. Yalla bolongphar kho. কি খবৰ? হাই কৈ দে। Hi guys. Jing rang khamaba, malai rang kamaiba go. Brana nailabdu. Rang kamaiba. Jingla olai sindago. Ekdom puja sobai kaning. Jingla rang khe khamaba, malai la kamaiba. Ibrana. Bakla jakla go. Nailabdu. Tong era mojang dao kisa, bakla ni. Ei, aju, sobe kata ko, kata bune sa. Dua sobe ba. Era kisa mojang dao go. Mungkin sini jaba. Era masi. Oh, pasawa masi. साहो, कैसन बा? ठीक बा? और तो गर्लफ्रेंड से बिजी है। गर्लफ्रेंड का भेज देना। और बताओ, हालचाल? पिंटू। कुछ बोलना चाहेंगे? बोलो कुछ। কি কৰিম? Dua thep lago, Lumding sobai kha. Kisa daoding ma thangla malai ni. Lumding bazar ha daoding bai dubo. अभी तो हम लोग लमडिंग बाजार में घूम रहा है थोड़ा मस्ती में। यहाँ पे बहुत दिनों के बाद भी आया हूँ। और वैसे तो बहुत सारे पापा के परी भी है, उसको भी देख कर जाएंगे। बस दिल खुश होना चाहिए, है कि नहीं यार? ये है सुरजीत बाबू और मैं, हम दोनों आया अभी यहाँ पे। और वैसे पूजा तो बहुत बढ़िया चल रहा है यहाँ पे, थोड़ा घूमेंगे फिरेंगे। और ये देख सकते हो नज़ारा। हम लोग अभी कालीबाड़ी में जाएंगे, वहाँ पे फोटो खींचेंगे, पोस्ट मारेंगे और ghumenge. Dua jing suphai bukha go, era Kalibari ha, Kalibari ha kisa photo shoot laima, era ha mojang siklai dukan bo salai du. Jing jakhala poisa khamaba, malai poisa kamaiba go, ibra na nai, poisa kamai aro krip bo. Malai ora khimbra nai bina. দাদা, অলপ হাই কৈ দিয়ক। क्या बोलेगा? सेल होता है कि नहीं? सेल नहीं होता है। सेल नहीं होता है? Girlfriend dong bas kala, e phel lang re amam. Girlfriend thakile eitu lole hoi, girlfriend nai, ki korim aru. Khimran mojang bi ham sining. Langma khamu angbo, mla dong bas kade, mla gir dala. Adi lab lang da bo. Go, nailabdu. Mojang siklai. Mang bara dibo. अभी फिलहाल हम लोग कालीबाड़ी में आया है। बहुत ही लोग है यहाँ पे, ज़्यादा है। So, ये देख सकते हो आप लोग नज़ारा कालीबाड़ी का। Subung bangli bi ham sining. Jing lai ni malai bo phailaba. Wow, hawa bhi thanda thanda de raha hai. Aur log bhi bahut. बस कर दे। बस कर दे। Ngo bang bi ham sining. Naga mala hangya hangya jik bang. O bang tam semua. Mojang kha, ham sining mojang kha. Jingbo daobai kha, daobai bade. Ekdom Kalibari, Lumding Kalibari. Daobaihi, daobaihi, daobaihi. Aro daobai mukho, dini sari daobai mukho, dakhna daobai mukho. Nangkho. Nagarao buthu, ya hona nai, ekdom mojang si, mojang si ba, midim bala. Hau, hau. Oh, jingbo daobai kha daklai de. Ekdom. Nadi tisang hodo. Kerao buthu bo maya lang ladu. Daobaihi, daobaihi leng sukha duala. Lening klim ni khlai phai khabar. Mama, lami gula sak photo. Hah? Guys, ये देखो, ऑपरेशन सिंदूर, ऑपरेशन सिंदूर, बहुत बढ़िया बनाया है मंडप। ये बहुत खूबसूरत सा है, देख सकते हो। Malai photo sibulai larang dubo. Ekdom mojang si, mojang si post khlai dada. Ekdom mojang. Mojang si, mojang si aba. Ekdom. Midim bas kabo ekdom midim ba bahai ham bi ham sining na. Kafi handsome lag raha hai na mujhe? Handsome nudu na dinde angkho? लग रहा हूँ। हम लोग है लमडिंग स्टेशन में, तो बहुत दिन के बाद आया हूँ। नज़ारा ही बदल गया, ये देख सकते हो नज़ारा, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा हो गया अभी। ये देखो। Ham sining mojang kha, sgang de liniya. Gibin dao kha mojang siklai hi, dong dao siklai hi. Lening thaiba sibala daoding bai langba go. ये नज़ारा देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत है। पहले यहाँ पर जब नहीं बनाया था, यहाँ पे बहुत कीचड़ था और गंदगी था। अभी तो बहुत खूबसूरत है, जगह भी बहुत सफाई हो गया। ये देख सकते हो, पूरा मज़ा। हम लोग घूमने आया, so ऐसे ही यहाँ पे आया, फ़ोटो खींचा और एंजॉय किया, बस। Lumding ha lening daoding baikha, daoding baikha. Nohar lama jabkha dode. Dinla police di, oban ya. Thang dada, mayu rujima, julingma. Ekdom full dinde. Thang lama kha. Highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so